ސޫފި ބަގީޗާ. އެއްދުވަސްވަރެއްގާ މި ބަގީޗާގާ ދޮންދޫންޏަކާ، ހިންޏަކާ، މަސްކާށި ދޫންޏެއް އުޅުން. މި ތިން ސޫފާ ސޫފި އުޅެމުން ދަނިކޮށް، އެއްދުވަހަކު ބަގީޗާގެ ފަތެއްގާ ބިހެއް އޮއްވާ އެސޮރުމެނަށް ފެނުން. އެސޮރުމެން ތެރެއިން ހިނި ބުނެލި. މީ ކޮން އެއްޗެއްބާ؟ މަސްކާށި ބުނި. މީ ކުޑަ ބިހެއް. ދޮންދޫނި ވިސްނަން ހުރެފާ ބުނި. ހިނގާ މި ބިސް ބާއްވަމާ. މި ބިހުން ވެސް އަހަރުމެން ކަހަލަ ސުއިއްޕެއް އަތުވެދާނެނު. އޭގެ އަނެއް ދުވަހެއް އެސޮރުމެން ބިސް ކޮބާތޯ ބަލަން އައޭ. އެސޮރުމެނަށް އެ ކުޑަކުޑަ ބިހުން ކޮކާ ފަންޏެއް ނުކުމެގެން އައިތަން ފެނުން. އެދުވަހަށްފަހު އެސޮރުމެންނާއެކު ކޮކާ ފަނިވެސް އުޅެމުން އައި. ހުރިހާ އެންމެން ވެގެން ބަގީޗާގާ އިތުރު ސޫފާ ސޫފި ގެނައުމަށްޓަކާ ގަސްތައް ހައްދަމުން ދިޔަ. އެއްދުވަހަކު ތިން ކޮކާ ބަނޑުހައިވެގެން ބަގީޗާއަށް އައި. މި މަންޒަރު ފެނިފާ ދޮންދޫންޏާ، ހިންޏާ، މަސްކާށި ދޫންޏާ، ކޮކާ ފަނިވެސް ވަރަށް އުފާވި. އެހެން ނަމަވެސް، ބަގީޗާއަށް ވަދެ އެނބުރި އެނބުރިފާ ބައްޕަ ކޮކާ އޭނާގެ އާއިލާއަށް ބުނެލި. މި ބަގީޗާގާ މަލެއްވެސް ނެތް. އެހެންވީމާ، އެހެން ތަނަކުން ބަނޑު ފުރާލާނެ އެއްޗެއް ލިބޭތޯ ދަމާ ހިނގާ. ކޮކާތައް ނުކުމެގެން ދަނިކޮށް، ދޮންދޫންޏަށް ފެނުމުން، ދޮންދޫނި ބައްޕަ ކޮކާލަށް ބުނި. މި ކުޑަކުޑަ ބަގީޗާގާ ދިރިއުޅެން އަންނަނިކޮށް، އަހަރުމެން ތި ތިން ކޮކާ ފޮނިބުއިމަށްޓަކާ މާގަސް އިންދަދޭނަން. އޭރުން ބަނޑުހައިވެގެން އުޅޭކަށް ނުޖެހޭނެ. ދޮންދޫނި އެހެން ބުނުމުން ބައްޕަ ކޮކާ އުފަލުން ބުނެލި. ތިހެންވިއްޔާ އަހަރުމެން މާގަސް ހެއްދުމުން އަންނާނަން. އެކަމު، ކޮންމެ ދުވަހަކުވެސް މި ބަގީޗާއަށް ޒިޔާރަތްކުރާނަން އިންޝާﷲ. ކޮކާތައް ދިޔުމުން ދޮންދޫނި އަވަހަށް ހުރިހާ ސޫފިތައް އެއްކުރި. އަދި ބުނި. މި ބަގީޗާއަށް އަންނާނެ އިތުރު މެހްމާނުން އެބަތިބި. އެސޮރުމެން ގެނައުމަށްޓަކާ އަހަރުމެން ޖެހެނީ މާގަސްތަކެއް އިންދަން. އެހެންވީމާ، އަހަރުމެން އެއިން ކޮންމެ ސޮރަކަށް މާގަހެއް އިންދަދޭން އެބަޖެހޭ. އެއީ، އެސޮރުމެން ފޮނިބުއިމަށްޓަކާ. ހިނި ބުނެލި. އެއީ ކޮން ވައްތަރެއްގެ ސުއިއްޕެއް؟ ދޮންދޫނި ބުނި. އެއީ ކޮކާ. ކޮކާ އުޅެނީ ކޮކާގެ އާއިލާޔާއެކު. އާއިލާގަ ތިބެނީ ބައްޕަ ކޮކާލާ، މަންމަ ކޮކާލާ، އަދި ކޮއްކޮ ކޮކާ. ދެން ކޮކާ ފަނި ބުނި. އެހެންވީމާ އަވަހަށް މަސައްކަތް ފަށަން ހިނގާ. އެހެން ބުނެ ހުރިހާ ސޫފިތައްވެސް މަސައްކަތް ފެއްޓި. ހިނި ބުނި. އަހަރެން އިންދާނީ ކޮއްކޮ ކޮކާގެ ގަސް. އެހެން ބުނެ ކުޑަ އޮށެއް ހިފައިގެން ގޮސް އިންދި. މަސްކާށި ދޫނި ބުނި. އަހަރެން އިންދާނީ ބައްޕަ ކޮކާ ގަސް. އެހެން ބުނެ ބޮޑު އޮށެއް ނަގާ ގަސް އިންދި. ދެން ކޮކާ ފަނި ބުނި. އަހަރެން އިންދާނީ މަންމަ ކޮކާ ގަސް. މިހެން ބުނެ އޮށެއް ހޯދަން ގަސްތަކު ތެރެއަށް ވަތް. ކޮކާ ފަނި ލަސްވުމުން ހުރިހާ ސޫފިތައްވެސް ކޮކާ ފަނި ހޯދަން ނުކުތް. އެހެން ނަމަވެސް، ހޯދާ ހޯދާވެސް ނުފެނުން. ދެން މެދު ސައިޒުގެ އޮށެއް ފެނުމުން ދޮންދޫނި ބުނި. މި އޮށުން އަހަރެން މިދަނީ މަންމަ ކޮކާ ގަސް އިންދަން. ގަސްތައް އިންދުމަށް ފަހު ހުރިހާ ސޫފިތައްވެސް އުފާ ފާޅުކުރި. އެހެން ނަމަވެސް، ކޮކާ ފަނި ގެއްލުމުން އެސޮރުމެން ތިބީ ވަރަށް ދެރަވެފަ. އަނެއްދުވަހު ހެނދުނު ހެނދުނާ ކޮކާތައް އެސޮރުގެ އާއިލާޔާއެކު ޒިޔާރަތްކުރި. އެސޮރުމެންނަށްޓަކާ ބަގީޗާގާ ތިން މާގަސް ހައްދާފާ ހުރުމުން ވަރަށް އުފާވި. ބައްޕަ ކޮކާ އެންމެ ބޮޑު މާގަސް ކާރިއަށް ތިރިވެލާފާ ބުނި. އަހަރެން ފޮނި ބޯނީ މި ރަތްމަލުން. މި މަލުގެ ފޮނި އަހަރެންނަށް ފުދޭނެ. މަންމަ ކޮކާ ފިޔަގަނޑު ތަޅުވާލާފާ، ފިޔާތޮށި ކުލައިގެ މަލަށް ތިރިވެލާފާ ބުނި. އަހަރެން ފޮނި ބޯލާނީ މި ފިޔާތޮށި މަލުން. މީ އަހަރެންނަށް އެންމެ ހެޔޮވަރުގެ މާ. ކޮއްކޮ ކޮކާ އެނބުރެމުން އެނބުރެމުން ދަނބުކުލައިގެ މަލަށް ތިރިވެލާފާ ބުނެލި. މީ އަހަރެންނަށް އެންމެ ރީތި ކުލައިގެ މާ. އަހަރެންނަށް އެންމެ އެކަށީގެންވަނީ ހަމަ މި މާ. އެދުވަހަށްފަހު ކޮކާތައް މި ބަގީޗާގާ އެހެން ސޫފިތަކާއެކު މަޖަލާއެކު އުޅެމުން ދިޔައީ. އެއްދުވަހެއްގެ ހަވީރެއް، މާބުރެއް ބޭރުތެރެ ބަލާލަން ނުކުމެގެން އުޅެނިކޮށް ސޫފި ބަގީޗާ ފެނިއްޖެ. ބަގީޗާގާ އެދުހު އެއްވެސް ބަޔަކު ނޫޅެ. ހުރިހާ ސޫފިތައް ވަނީ ކޮކާ ފަނި ހޯދާލަން ބޭރަށް ގޮސް. ބަގީޗާ ތެރޭގާ އުދުހެމުން އުދުހެމުން ދަނިކޮށް ތިން މާގަސް މާބުރަށް ފެނިއްޖެ. މާބުރަށް ހިތާ ހިތާ ބުނެލެވުނު. ޒްޒް. މިހިރީ އެކި ކުލަކުލައިގެ މާ. މިފަހަރު މި މާތަކުގެ ފޮނިކޮޅު ބޯލާނީ. ޒްޒް. މި މަލުން މިދެނީ ހިތިރަހަ. މި ރަހަ ކަމަކު ނުދޭ. ޒްޒް. މި މަލުގާ މިދެނީ ހުތްރަހަ. ހުތްރަހަ އެހާ މީރެއް ނޫން. ޒްޒް. މި މަލުން މިދެނީ ފޮނިރަހަ. މީ ވަރަށް މީރު ރަހެއް. ޒްޒް. އެހެން ކިޔާ މަލުގެ ކަރުގަނޑު ތެރެއަށް ވަން. އިރުއޮއްސެން ކާރިވުމުން އެސޮރުމެން ބަގީޗާއަށް އެނބުރި އައި. ބަގީޗާއަށް ވަންނަމުން ދޮންދޫނި ބުނެލި. ކޮން އަޑެއް އެ އިވެނީ؟ އެ އިވެނީ ޒްޒް އެ އަޑު. ހިނި ބުނެލި. ކޮން ވަހެއްބާ އެ ދުވަނީ؟ މަސްކާށި ދޫނި ބުނެލި. އަހަރެމެންގެ ބަގީޗާގަ ކޮންމެސް އެހެން މީހަކު އެބައުޅޭ. ކޮކާތައް ބުނެލި. ވެދާނެނުން ކޮކާ ފަނި އައިކަމަށް. އެހެން ހިތާ ދޮންދޫންޏާ، ހިންޏާ، މަސްކާށި ދޫންޏާ، ކޮކާ އާއިލާޔާ ވެގެން ކޮކާ ފަނި ހޯދުމަށް ބަގީޗާ ތެރެއަށް ދިޔަ. ކޮކާ ފަނި ހޯދަމުން ދަނިކޮށް ހަރު އެއްޗެއް އެސޮރުމެނަށް ފެނުމުން އެއީ ކޮން އެއްޗެއްތޯ ބަލަމުން ދިޔަ. އޭރު ކޮކާތައް ތިބީ ވަރަށް ބަނޑުހައިވެފަ. އެހެންކަމުން ބަނޑުފުރާލުމަށްޓަކާ ކޮކާތައް މާގަސްތަކާ ދިމާޔަށް ދިޔަ. ބައްޕަ ކޮކާ އެންމެ ބޮޑު މަލުން ފޮނި ބޯލާފާ ބުނެލި. ކަމަކު ދާކަށް ނެތް. މި މަލުން މިހިރީ މީހަކު ފޮނި ބޮއެފަ. މިހިރީ ފޮނިކޮޅު ހުސްވެފަ. މަންމަ ކޮކާ މެދު މާގަހަށް ތިރިވެލާފާ ބުނި. މި ގަހުގަ އެއްވެސް ފޮނިކޮޅެއް ނެތް. ކޮންމެސް މީހަކު މިހިރީ އަހަރެންގެ މި މާގަހުން ފޮނިކޮޅު ބޯލާފަ. ދެން ކޮއްކޮ ކޮކާ އެންމެ ކުޑަ މާގަހަށް ތިރިވެލާފާ ބުނެލި. މި ގަސް މިއޮތީ ބިންދައިގެން ގޮސް. މި ގަހަކުން ދެން ފޮންޏެއް ނުބޮވޭނެ. އެހެން ބުނެ، މި ގަސް ރަނގަޅު ކުރަނިކޮށް، މާބުރަށް އެ ވާހަކަތައް އަޑުއިވި އަވަހަށް ބަގީޗާއިން ދިޔުމަށް މަލުގެ ކަރުގަނޑު ތެރޭ ނުކުމެ އުދުހިގެންފި. ހުރިހާ ސޫފިތައް މި މަންޒަރު ބަލަން ތިބެފަ، އަވަހަށް މާބުރު ހިފުމަށް ފަހަތުން އުދުހެން ފަށާފި. އެހެން ނަމަވެސް، ދޮންދޫނި އެވަގުތު މަޑުކުރީ އެ ހަރު އެއްޗަށް ވަމުންދާ ގޮތް ބެލުމަށް. އޭގެ ތެރެއިން މަޑުމަޑު ރީތި ރަތްކުލައިގެ ލޭކޮކާލެއް ނުކުތް. އަދި އެ ކޮކާ ބުނި. އަހަރެންނަކީ ތި ހޯދާ ކޮކާ ފަނި. އަހަރެން ބޮޑުވެގެން ވަނީ ކޮކާލަކަށް. ދެން ދޮންދޫންޏާ ލޭކޮކާވެސް އެވަގުތު ބާރު ބާރަށް އައިސް އަވަހަށް އުދުހެމުން މާބުރު ހިފި. އެވަގުތު މާބުރު ބުނި. އަހަރެން ދެން ދުވަހަކުވެސް މީހުންގެ ބަގީޗާއަށް ހުއްދަ ނުހޯދާ ނުވަންނާނަން. އަހަރެންނަށް މާފްކުރޭ. އެހެން ބުނުމުން ހުރިހާ ސޫފިތައްވެސް މާބުރަށް މާފްކޮށް، މާބުރު ދޫކޮށްލި. އަދި އެއަށްފަހު އެ ބަގީޗާގާ ހުރިހާ ސޫފިތައް އުފަލާއެކު ދިރިއުޅެމުން ދިޔަ.